الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أسأل الله أن يفقهنا وإياكم في ديننا، وأن يعلمنا ما ينفعنا، وأن ينفعنا بما علمنا، وأن يرزقنا العمل بما علمنا، ويجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ulian nu pugi kanu Allahu Ta'ala, nu sukur kanu Allahu Ta'ala, na ipedsalamdu nami su bamakikineg nandu bagilay sa kanu nia ba a mubashir tanu a sia pakaukit sa kanu page tanu sa Jam'iyatut Ta'awun li Nashri Al-Thaqafah Al-Islamiyah. Kagina ka maitu, manga pagali ku sia kanu agama Islam, na di ku den pakalendun, ka ludepan ku salkanu su det a pedtagabitialan ku kanu nia ba oras. Su det a embitialan a nakanggay sa laki a topic atawa ka maudu, a ya nin maudu na Al-Hikamu fi Siyami Ramadan. Nginganin i manga kahanda nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa kinasugu nin sa kanu kabpuasa sia sa kanu Ramadan. Sabap sa nia tanu nadalem sa ulan-ulan a Ramadan a nia, pangenin tanu kanu Allahu Ta'ala i taliman nu Allahu Ta'ala su manga dua tanu, nandu su manga amal tanu, nandu su manga puasa tanu. Amin. Sabap sia ba, manga pagali ku sia kanu agama tanu a agama Islam, su kasuguan nu Allahu Ta'ala sia sa kanu ulipen nin, na dikena nin sia iniunut sa endaw i kalinian a ginawa nengka, ugaid na sia iniunut nu Allahu Ta'ala endu initembu sa kanu endaw taman a magaga nengka. Langun pan a inisugu nu Allahu Ta'ala sa kanu manusia a pebpalitiaya salkanin, nandu pedsimba salkanin, na sia nin sinugu su entu ba a ulipen nin sa kanu endaw taman a magaga nin. Nia ba su bitiala nu Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an sa Suratut Taghabun, "Fattaqullaha mastata'tum." Ikagilek su Allahu Ta'ala sa endaw taman a simba, na panabanalan, pananggilan su di kalinian nu Allahu Ta'ala, sa endaw taman a magaga nu taw a entu pebpalitiaya kanu Allahu Ta'ala. Nasabutan sa mapia i dikena besen su kasuguan nu Allahu Ta'ala, na dikena besen sia initembu nu Allahu Ta'ala sa kanu kalinian ta. So ya napaham meuba atawa ka nasabutan, na magidsan i malini ka, shi'tum am abaitum, malilini ka atawa ka di ka masuat, masuat ka atawa ka di ka masuat pan sa kanu kasuguan nu Allahu Ta'ala, na da den kapelisin, na makapanggingunutan ka lu sa kanu entu a kasuguan nu Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu, manga pagali ku sia kanu agama tanu a agama Islam, ludepan ku i kalinian ku a nia pedsabanding salkanu a maudu sa ngin i manga kahanda nu Allahu Ta'ala sa kanu kinasugu nin sa kanu kapupuasa tanu sabap sa nia tanu nalulan sa kanu ulan-ulan nu Ramadan a nia, sa endaw i taufik nu Allahu Ta'ala salkitanu, a matagabitiala tanu. Kagina nia ba a topic a hikmah na su manusia na dili nin maidrak atawa ka di masota akal nin, a akal a qasir, su nginganin i det a manga langun atawa ka magaga nin temuntay i langun a kaibagenggay nu Allahu Ta'ala sa entu a kasuguan, na masota akal nin. Sa yam tu na mebrin tagabitiala i nginganin i manga kahanda nu Allahu Ta'ala kanu entu ka nduken ka inisugu nin. Sia ba natuntayan nu sekitanu a pebpalitiaya sa Allahu Ta'ala i dikena langun a kahanda nu Allahu Ta'ala ka inipamandu nin salkitanu, nandu pinakatawan nin salkitanu. Nandu limit bu i deta tuntayan tanu lun, sa tawakuf tanu sia sa kanu endaw i inipayag u Allahu Ta'ala sa lekitanu a hikmah atawa ka kahanda kanu entu a isugu nin, na aden antu na yuma bisi aketa, sa ngin i kahanda nu Allahu Ta'ala sa kanu kinasugu, sa ya nin manga upaman sa unanan di ku galu di pan itapik kuan nia, na bukatan ku muna i manga madkhal nin, kagina asal ka makatuntay sa mapia, manga pagali ku sia kanu agama-agama Islam. Hikmah nia andang a pinadanan u Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an i, "Wa ma utitumul ilma illa qalila." Manusia nia, lekita na pedtaman i lekita a tuntay sa kanu endaw taman bu a ipamandu nu Allahu Ta'ala sa lekita a ilmu. Sabap sia ba, na nia ba bagudatan u taw a balitiala sa Allahu Ta'ala endu penggalebek sa kanu kasuguan u Allahu Subhanahu wa Ta'ala sia sa kanu ginawa nin, na dala inisugu nu Allahu Ta'ala sia sa kanu ulipen nin a enggagaisa a kasuguan, ya di tabia na aden kahanda nin. Ya di tabia na aden kahanda nin. Na lu ba, na seka a Muslim, na tuntayan nengka i aden kahanda nu Allahu Ta'ala sa kinasugu nin sa leka. Na sia ba sa manga kahanda, na sia tanu ba beludep, nandu sia tanu ba pedsabanding, sa kanu nia ba a maudu tanu, sa endaw i taufik u Allahu Ta'ala sa lekitanu biiznillah. Sabap sia ba, na ya ta lun kapetaga bitiala, na aden antu na sekita a manusia na pakaremen tandu, aden antu pakambuan ta i kakena ta sa nginganin i manga kahanda nu Allahu Ta'ala sa kanu manga enggagaisa a inisugu nin, sa ya nin upaman i ludepan ta lun, na maya, ngin i kahanda nu Allahu Ta'ala sa pat ka rakaat i sambayang, ngintu, ngingana manga kahanda entu ba na da den karendet, ludepan nengka intu ka entu bun ba i kasuguan, sabap sa minudat intu sa nas, sia sa kanu kinadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Sabap sia ba, pagali ku sia kanu agama-agama Islam, na nia tanu na uluan sa kanu maudu tanu a nia, ngin i manga hikmah nu Allahu Ta'ala sa kanu kinasugu nin sa kanu kabpuasa. Pagali ku sia kanu agama-agama Islam, su hikmah ba nia sia sa kanu Ramadan na ya tanu bu labiten na endaw i taman a nalabit u Allahu Ta'ala sia sa kanu Qur'an, nandu nalabit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sia sa kanu hadis. Pantag sa da nin den labita, na kanu Allahu Ta'ala den intu a kataw, nandu kanu Allahu Ta'ala den intu a kapegagaga, na da den lekitanu lun sa tadakhulan tanu pan atawa ka magijtihad tanu, kagina dikena nasita, ka entu bun ba i inipamandu na agama tanu a agama Islam. Sabap sia ba, pagali ku sia kanu agama Islam, pagan-paganayan a tuntay ka na manusia ba nia ba, na kena langun a inisugu lun kakalinian a ginawa nin, nandu dikena langun a inisugu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala ka ini ayun nin sia sa kanu kalinian u ginawa ta. Ikadua a pedtindegan nandu bagudatan a taw a balitiala sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na nia asal a inisapal nu Allahu Ta'ala kanu manusia na makabinasa. Nia asal a inisapal u Allahu Ta'ala na aden akib nin, aden ulian nin a makabinasa. Sabap sia ba na ya ta na uluan sa kanu Ramadan, na lumudep tanu sia sa kanu kapebpuasa nia a naupakat i Muslim sa ya maitu a wajib i kabpuasa sia sa kanu ulan-ulan u Ramadan, sa natatantu i manga gay nin, wajib kanu taw a Muslim i kabpuasa nin lun, nandu palihalan nin intu ka wajib sa lekanin, madusa lu sa Allahu Ta'ala amaika di nin palihalan atawa ka di nin inggulalan. Ikadua na ruknun min arkanil Islam. Ikatelu inan a rukun na agama tanu a agama Islam, sia sa kanu manga warid a manga hadis u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ikatelu a rukun su kabpuasa. Tayyib. Kagina ka maitu na lumudep tanu lu sa kanu kabpuasa antu, na inisugu nu, inisapal Allahu Ta'ala sa leka i manga enggagaisa a limit a di nengka enggulan sa min tulu'il fajri ila ghurubish shams. Gemanat sa kasebang a senang, pajar, taman sa kasedep u senang, na entu bu ba i oras nin intu ba. Na aden inisapal sa leka lu ba a enggagaisa, na dikena ya kinasapal nu Allahu Ta'ala sa leka i makabinasa sa leka intu. Ugaid na aden ba lu ba pembuat. Entu ba i pedtalun ku antu, lu tanu ba pakaludep, sa pembuat lu ba i manga hikmah, aden idsa a di kasawal, aden idsa a di kasumpatan, endu kanu pan i kasumpat lun, amengka pangenu taw i ngintu ka inisapal nu Allahu Ta'ala sa laki i kakan sa limit bu a manga oras? Ngintu ka inisapal nu Allahu Ta'ala sa laki i kainum, a di kena intu haram? Ngintu ka inisapal nu Allahu Ta'ala su kaubay ku sa kaluma ku inunta halal sa laki ka pinangaluma ku sa halal? Na sia ba na gatun nu taw a balitiala sa Allahu Ta'ala i manga kahanda nu Allahu Ta'ala ba antu, ngin i hikmah nu Allahu Ta'ala sa kinasugu sa kapuasa. Na sia ba na makaludep den sia ba i lu kakua atawa makaludep sia ba su taw a mapia i akal nin endu mapia i kuinta nin, na kasumpatan nin intu ba a idsa nin sa kanu ginawa nin, su entu ba a pakaidsa nin sa ngintu ka inisapal nu Allahu Ta'ala sa laki i enggagaisa, kagina enggagaisa a halal sa laki, kagina nia asal a isapal nu Allahu Ta'ala na haram sa leka, atawa ka makagkaid sa leka, atawa ka haram sa leka. Sabap sia ba, pagali ku, sia kanu agama Islam. Na lumudep tanu sia sa kanu topic tanu a nia, apia sia tanu den muddat sa kanu kadtalu nu Allahu Ta'ala. Sia tanu den bakuan, endu sia tanu den bakanduten, i ngin nganin i manga kahanda nu Allahu Ta'ala sa kinasugu nin sa kapuasa, pantag sa di tanu madtag a mbitiala sia, na entu ba i nasot a lekitanu a tuntay, entu ba i nasot a lekitanu a sabut, na lu tanu endua sa Allahu Ta'ala sa umanan nin su lekitanu a manga tuntay, sa makagunturu sia kanu papatanu agama tanu, agama Islam. Ikaisa, pidtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an, katawan tanu bun tanan, ka madakel bun i pedsabanding lun sia sa kanu manga ulama tanu. Kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa, ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Pidtalu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sia sa dalem a Qur'an, hay sekanu anan a mangimbenal, tig u Allahu Ta'ala, kutiba alaykumus siyam. Inipaliugat nu Allahu Ta'ala salkanu i kapuasa nu. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, mana bun den su kinapaliugat nu Allahu Ta'ala, kinasugu nu Allahu Ta'ala kanu nangauna salkanu. La'allakum tattaqun, adi-adi bu, ia nu masampurna, atawa ia nu makua lu, na kagilek kanu Allahu Ta'ala, ma-training i ginawa nu sa gilek kanu Allahu Ta'ala, matambu nu i ginawa nu ngin i taman a kasela na gilek nengka sa Allahu Ta'ala, ngin i sabap nin. Ikaisa intu a gatambu na taw, atawa ka gatabunan sekanin na gilek sa Allahu Ta'ala, endu gailay nin kanu ginawa nin ngin i taman a kagilek nin kanu Allahu Ta'ala. Ia nin amadan, na amengka su taw antu ka mibpuasa, na di nengka katawan bun intu ba, di nengka bun intu ba kasabutan, u di kena na masela i gilek nin kanu Allahu Ta'ala a pedtiakap, na di nengka kasabutan intu sekanin, mininum atawa ka da inum ka sia intu sa pamusungan. Di ta intu magaga ka pageletan nia bu kanu Allahu Ta'ala. Sabap lu ba, na gatambu nengka i ngin i taman a kabagel a gilek nengka kanu Allahu Ta'ala sa apia dala tanggunut sa leka, endu dala tamameng sa leka na di ka makainum, di ka makakan, di nengka kasupegan si kaluma nengka, antu a enggagaisa, na mahbubatun nufus intu, kalinian na ginawa nengka tunggu a tanan, na sabap lun na ia nu pageletan kanu entu ba den kaun kapenggalbek. Na kagina aden sa leka i gilek kanu Allahu Ta'ala gae kanin, ketekapan kanin, na lu ba na gailay nu taw, amengka nggulan nin intu ba, sa ia nin kanggula lun i dala a da bun pedtiakap salkanin na pagikhlasan nin, atawa ka idtindegan nin, idtindegan nin sa endaw taman a magaga nin, sa pananangul kanu Allahu Ta'ala, na tupan ba ka matambu nu taw, endu katawan nu taw den ba antu i kasela na kanin a gilek kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sa di sekanin, di nin nggulan i di bu sekanin mena taw, na ninggulan, na entu na keman sekanin, atawa ka minum sekanin, atawa ka sia pan sa kanu manga manguda, atawa kena pan manguda, nas'alullah al-afiyata wassalamah, ia nilan penggulan na bamisuk silan sa kapedsigup, na entu ba na di bun nengka gailay lu ba i gilek kanu Allahu Ta'ala, kagina masulen i nia a palitiala kanu Allahu Ta'ala, dala isasan atawa katawan i mapambiraya, sa kanu kalimudan nu madakel a taw, i entain i lu ba i mininum, entain i lu ba i Kinaman. Di nin magaga i entu, taman bu sa kanin demun a sabut. Na sabap u ba, pagali ku sia kanu agama Islam, na entu ba antu nia initanggulian nu Allahu Ta'ala sa kanu nia ba a simba sa Allahu Ta'ala, kapuasa, na kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Amengka su taw ka gasiaran sa ginawa nin su kapuasa, na ya nin den ba entu mapaluli na matahqiq nin sa ginawa nin i isa sekanin atawa ka kuyug sekanin kanu manga taw a magilek kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kaped pan, ikadua pan a hikmah, di tanu samaya kumbaan sa bilangan kagina madakel i manga hikmah a di tanu magaga dagabitiala, a dili tanu masot ngin-ngin i entu i manga kahanda nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa entu a galbek atawa ka entu a inisugu nin, na amengka pandadsan ta, sarna entu ndeza sekanin san, nde taman a kahanda nu Allahu Ta'ala mabit ta, na di ta i entu magaga ka kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala i entu a libu atawa ka limit bu i lekita a magaga. Ikadua a hikmah nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala a linabit nu manga ulama tanu sia sa kanu kitab nilan, si Muhammad Salih Al-Uthaymin i mimbitiala lun sia sa kanu kitab a mu'tamad, nia bun ba i kapapantagan pagi'timadan nu nia qanat, nia program tanu, na tig ian a nia Majalisu Syahri Ramadan. Ikadua, gakua nu taw atawa kahanda nu Allahu Ta'ala sa kanu kinasugu sa leka sa puasa ka i seka Muslim, na mapasad nengka, makua nengka, matahqiq nengka gilek antu sa Allahu Ta'ala, masampurna nengka kanu ginawa nengka, na nia ikadua na at-tamarrunu 'ala dabtin nafs. Gatraining nengka i ginawa nengka sa panun i kakempen sa ginawa. Gatraining nengka i ginawa nengka sa panun i kagaga nengka sa ginawa nengka sa makempen nengka. Pagitung ka i nan sa lusud u walay nengka i pegken nengka. Nan sa lusud u walay nengka i baginumen nengka. Nan sa lusud u walay nengka, kena pan walay ka kuartu nengka i kaluma nengka a inihalal nu Allahu Ta'ala sa leka. Na gakempen nengka i ginawa nengka, gakempen nengka i ginawa nengka sa entu ba, sabap sa nia pagetan riung ka penggalbek. Na kagina mibpuasa ka, kagina pinggalbek nengka su kinapuasa a inisugu nu Allahu Ta'ala sa leka antu a kapebpuasa, na dili kapakay i su langun nu nggege santu enggulan nengka apia pan nan den sa kasangulan nengka. Na endaw lun i katahqiq nengka sa entu ba, atawa endaw lun i kasampurna nengka sa magaga nengka i entu sa di nengka masupak. Di nengka kaunutan su langun nu ginawa nengka, langun nu isugu nu ginawa nengka. Kagkalinian nin i entu, siguradu na benal a kalinian nin i entu, nandu ginawa nia na ya nin pakatutu sa kanu taw, sia sa kanu nas nu Qur'an sa innan nafsa la-ammaratum bis-su'. Ginawa na ya nin pakasugu, su ginawa nu taw na nia tatap a pakasugu nin na dikena mapia nandu mawag, na gatraining nengka i ginawa nengka ba entu sa gagapus nengka i ginawa nengka antu, entu ba a ginawa pedtabed sa kiug nin sa ya nin ba pangilay na endaw ngin i mawag, na guna su pebpuasa ka, na aden tu ian ka gagandem na nia mibpuasa ka, na gatraining nengka su ginawa nengka sa panun i kagapus nengka sa entu ba a ginawa pegkua sa kiug, na magapus nengka sabap sa seka na mibpuasa ka. Ikatelu a det atawa ka gakua nu taw a pebpuasa atawa ka kahanda nu Allahu Ta'ala. Ka nia na manga kahanda bu i nia a mapayag a nagaga nu manga ulama tanu dagabitiala atawa ka nagaga nilan menggay samula cuntuh a manga kahanda nu Allahu Ta'ala sa sia nan kinandut sa kanu manga hadis nandu ayatan nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ikatelu a kahanda nu Allahu Ta'ala sa kanu taw a mu'min a pebpuasa, na gasabutan nin, gasabutan u ma'rifatul ghani biqadrin ni'mah. Gasabutan u taw a kawasa su ngin taman a kasela, endu ngin kasela na kanu nan tu na sampay a limu, kanu kan antu. Isa bu i kabuntal na kabpuasa na kawasa endu miskinan, upama ka remberayan na sera-sera. Karena antu na nia matu sia na makin pilosopo, wasa may papagidsanen ni ustad si kabpuasa na kawasa endu miskinan, dikena maytu i maksud, nia maksud na isa bu i kagutem ian. Isa bu i oras bantu di nian kakan. Gemanat pun sa pajar, taman bun den sa kasedep a senang, isa bu silan. Apia ngin i kadakel ni Juya tu i kawasa, na magutem bun intu. Apia ngin i kapedu na ini Juya tu i miskinan, na magutem bun intu sekanin. Sabap tuba, na gasabutan endu gagedam, pakapabantang nu Allahu Ta'ala sa kanu manga taw a kawasa, i amengka ilen na isa bu i kapegagedam ian sa kanu kapegagutem na aden antu na embuatan silan. Embuatan silan a shu'ur. Sa i maytu na gapasangan su miskinan na magedam ian i gatanin, matanian su ia ngun u gatanin, na aden antu, na embuatan na kakalimu silan, embuatan silan a gedam, sa makagedam i ginawa nilan, sa mangenggay silan, edsadaka silan, tembu ba su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na malimu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, uged na labi den a ajwad. Labi den a pinakamalimu sekanin sia sa kanu Ramadan, sa entu ba kagina ipedtundanin sia sa kanu manga madakel a taw na nia ba na katatapan. Sia ba a ipembitiala sa kanu nia ba a hikmah na su manga taw a gangasugut na nggedam-gedam ka, seka pagali ku, sia kanu agama Islam, a gkasugut i ngin taman a kasela na limu nu Allahu Ta'ala, inilimu nin sa leka, na entu ba na ikalimu nengka su manga taw a da makasugut i leben nin sa leka a kabaguyag, ka aden antu na entu ba i kinauma na Ramadan, kinapasabet u Allahu Ta'ala sa leka sa Ramadan, na endu ka makagedam, endu ka mapukaw, endu nengka magedam i gagedam a salakaw sa leka antu a dikena man ikatatamanan a uyag-uyag in. Kaped pan sia a gakua atawa ka hikmah nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sia sa kanu kinasugu nin sa kanu kabpuasa, na at-taqarrub ila Allah. Su kasiken u, kapanabenal nu taw sa kanu manga simba kanu Allahu Ta'ala. Ngin bu sia nuen-nuen. A nalabit sia sa hadis endu Qur'an, a katawan u matendu na waran tarawih. Salakaw sa Ramadan na, mesiken dala. Ari-ari ka pedtahajud, ka aden pun manga taw a pedtahajud sa dikena Ramadan, ugaid a kadakelan a pedtahajud, kadakelan kanu manga Muslim, na sia sa kanu Ramadan, sia gatabu sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Na madakel pan i manga simba, kapembatia sa Qur'an, kabangalimuan, kapapembuka, langun antu ba na manga simba a betu sa Allahu Ta'ala, mapagkalenay siken nu taw kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mapagkalenay siken nu manusia, atawa ka ulipen a balitia sa Allahu Ta'ala, u kanu Allahu Ta'ala sa kanu langun na antangan antu a manga simba kanu Allahu Ta'ala, a sia bu intu natatantu ka a pangaden a simba sa kanu ulan-ulan nu Ramadan, a ulan-ulan nu Ramadan, a gadtakep u Allahu Ta'ala su balas u taw sa salakaw kanu dikena Ramadan. Kasela-selan nin na sia ba i Lailatul Qadr, a andang a pimbitiala na Qur'an sa mapia, i apia manga wata katawan ian i Lailatul Qadri khairum min alfi shahr. Uma tabu ka sa aden simba nengka sa Allahu Ta'ala sa natabuan i Lailatul Qadr, na pagitung ka i khairum min alfi shahr. Na ka walupulu ragun umuin ka upama ka kuintan, na atawa ka subela pan u akina pagibadat ka, na masiar na siken kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nandu ped intu a ibagampun u Allahu Ta'ala shahrut taubah, na su Ramadan atawa ka su kapuasa na sa ulan-ulan u Ramadan. Mana su bitiala u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Pidtalu u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, entain enin i tau mibpuasa, sa iya nin kapebpuasa, kuinta nin atawa ka panabenalen, sa kanu kasla nu balas antu ndu paginugut nin kanu Allahu Ta'ala, da bitiala nda ka bagampunan u Allahu Ta'ala. Salakaw sa kanu manga kabair. Na pidtalu bun u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sia sa kanu hadis nin, i man qama Ramadana, atawa ka sa riwaya ukhra, man qama lailatal qadr imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Entain enin i tau a tarawi nandu tahajjud. Isa bu sekanian, na lusud i kapedtarawi, na lusud bun i kapedtahajjud, sa lusud Ramadan. Imanan wa ihtisaban, paginugut kanu Allahu Ta'ala, nandu singanin nengka sa kanu kasla nu balas antu a gabeke, intu bu niat nengka lun. Na ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Na da den katawan ku a makasiken pan kanu Allahu Ta'ala manga tau, salakaw pan sa kanu manga tau a inampun u Allahu Ta'ala i manga kabaradusan nin, kagina ka maitu manga pagali ku sia kanu agama tanu agama Islam. Tuntayan tanu i madakel pan i manga kahanda nu Allahu Ta'ala, sia sa kanu kinasugu nin sa kanu kapuasa, na di tanu magaga gaid tagabitiala sia ugaid, na bamlabitan tanu ba nia, asal ka su tau a pebpuasa, sabap sa talu ni kablabit lun, kagina aden antu na dikena bu makangguna sia sa kanu manga pagali tanu a Muslim, sa natageb a dunia nia a pebpuasa, na katuntayan nian, sa mapia i aden manga ped a kahanda nu Allahu Ta'ala, sia sa kanu kinasugu nin sa kanu kapuasa nu tau. Ped ba a manga pahikma nu Allahu Ta'ala sa kanu kinasugu sa kanu kapuasa, na su shaitan, na inna shaitana yajri majrad dam. Pimbitiala sia sa kanu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i su shaitan, na sia kun ba sekanin belagui sa kanu belaguian u lugu, ya maitu su ugat u tau. Na amaingka tau a mibpuasa, na gagutem sekanin andu i kapegkagutem nin antu, na pegkalubai su talagui nu lekanin a lugu a lu ba bagukit su shaitan a pedsasat sa lekanin, na gagagetan sekanin lu ba atawa ka gaungen sekanin, lu sa kanu entu ba. Na ped ba intu a kahanda nu Allahu Ta'ala sa ia maitu na makaungen sa kanu kapedsasat u shaitan antu sa lekanin, ka tembu ba sia kanu manga ulama, na ia nian nalabit sia sa kanu manga tau, atawa ka nia nian linabit. Pimbitiala sia sa kanu kitab, sa kinasugu nian ngintu ka su tau a pegkiug bangaluma, atawa ka di pakagaga bangaluma, sa kanu ulianan u hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'sharash shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, lu sa ulian nin antu, entain i pakagaga bangaluma tig nin, na, atawa pakagaga sungguran, na mangaluma. Na amaingka di pakagaga, na pinggulianan u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lu sa kinadtalu nin sa, fa alaihi bis-sawm, fa innahu lahu wija. Na ya nin nggulan u di pakagaga pangaluma na puasa. Madakel pan i katawan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a makasolve sa entu a problema, uged a ya nin pinantakanun na amaingka di pakagaga pangaluma na puasa. Ngintu ka puasa i aun antu sumpat? Na kagina entu su kapuasa a pakakempen lu sa kanu kabagel u kapedegui nu kapegkalini nin antu, na aden antu na makempen nin su ginawa nin lu sa kanu kanggalebek nin sa kanu manga di kalinian nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sa lu makapangunutan sa di makajasau sa lekanin, sa lu makaunut sa kanu endaw i initutulu nu agama tanu a agama Islam. Sabap sia ba, pagali ku sia kanu agama tanu a agama Islam, nasabutan tanu su ped kanu manga hikmah nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sia sa kanu kinasugu nin sa lekitanu sa kanu kapuasa tanu langun, na madakel pan i di ta kasabutan tanu, atawa madakel pan i manga hikmah nu Allahu Ta'ala a di tanu magaga mangkum sa taga bitiala tanu, uged a ya den ustu na aden nambitiala tanu, na pangenin tanu kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala su manga hikmah nu Allahu Ta'ala a di tanu katawan na itutulu nin sa lekitanu endu taufikan tanu nin lu ba sa entu i panun i kanggalebek tanu lun. Nia den i tidtu-tidtu sia a kahanda nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa kanu kinasugu nin sa kanu kapuasa, na panun i kasurga nengka, seka a palitiaya sa Allahu Ta'ala, ka entu bun ba i tambuban tu lu sa surga nu Allahu Ta'ala. Na inumbalan sa sinuatan su bengawan u isa a bengawan u surga, sa ya nin ngala na Ar-Rayyan. Ar-Rayyan, ya nin bu pakaludep lu ba, yadkhuluha as-saimun. Nia bu pakaludep lu ba na su manga taw a mibpuasa, su manga taw a talipuasa, sa dikena pan Ramadan bu ka apia pan su manga sunna a sia sa kanu Ramadan, uged na kasela-sela nin na su ulan-ulan u Ramadan. Pangenin tanu kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, makua tanu su langun-langun u manga limu sia kanu nia ba a ulan-ulan, endu pangenin tanu kanu Allahu Ta'ala i upama ka aden manga kalimbanan na ampunen nu Allahu Ta'ala, endu ipasaut nu Allahu Ta'ala pan su temundug a manga Ramadan, ka di kalu-kalu makapagamal pan su entain i pedtatalipenda, sa makapamuli sekanin sa panun i kapagamal nin sa mapia sia matabu sa kanu nia ba a ulan-ulan. Endu pagali ku sia kanu agama Islam, da dait a nggulan nengka ya tabia na pamikal ka semimba sa Allahu Ta'ala sa apia ngin i timbangan i nakatawan nengka, endaw i aden sa leka, endaw i katatawan a uyag-uyagan nengka, na pamikali ka i makasimba ka sa Allahu Ta'ala, karna upakat i ulama na dunia sa da den dait a nggulan ya tabia na kapanabenal semimba kanu Allahu Ta'ala sa sia ba sa ulan-ulan u Ramadan a nia, na pangenin tanu kanu Allahu Ta'ala, makua tanu su manga limu a pedsagad atawa gatabu sa kanu nia ba a ulan u Ramadan, kasela-sela nin na su Lailatul Qadr, na makasampay tanu tanan. أقول ما سمعتم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.